Kabu hpa kamung kaja ganghkau mungga binra kaw na hkalum la nga ai law. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 8 kaji 32 hte, Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika langai daw ba 2 kaji 9 ni hpe hti na re. Shi kasha lala hpe lahpawt lama n di ai sha, anhte mahkra a matu mara shi hpe ap ya ai wa gaw, shi hte nawng yawng mayawng anhte hpe jaw na n rai ni? Shing rai, ka da nga ai hte maren, myi e n mu na hte n na yu nna, masha myit hta n hkawn pru ai lam, Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ni a matu mara lajang da ai hpa rai timung, anhte tsun dan ga ai. Karai yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kung tawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Hkristu tsawra ai hkawp jin ban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Lai sai bat hta chyeju hpan lahkawng a lam garan kajan sai, ndai bat hta gaw chyeju htam lahkawng a lam bai jawm n-gun la ga. Chyeju hpan lahkawng gaw ga shaka chyeju hte shaman chyeju re, hpan lahkawng kapyawn ai hpe gaw chyeju htam lahkawng ngu ai re. Ga shaka chyeju gaw Karai Kasang a lata da hkrum, san da hkrum, makawp maga da hkrum ai ni hkam la lu nna, shaman chyeju gaw Karai hpe myit hkingnum shangun, kabu shangun ai ni she hkam sha lu nga ai. Ga shaka chyeju gaw madat mara lam n kangka tim, Karai a ga sadi nga taw sai majaw, hkam la lu ai. Ga shadawn Yuda lakung hta n kangka ai ni law law nga ai rai tim, Dawi hta Karai Kasang ga shaka tawn da ngut sai re majaw, Madu Yesu hpe dai matu mara hta shaprat dat ai. Israela amyu ni gaw Karai man hta n shawp ai, n kangka ai lale lahpre lam ni law law nga lai wa sai. Shanhte hpe mungkan ga kaw na shamat kau, shamyit jahtum kau mayu ai ni mung prat ban shagu hta nga ai rai tim, dai ni du n htum n mat ngang grin lu nga ai gaw ga shaka chyeju re. Israela ni law malawng dai ni du hkra Madu Yesu hpe n hkap la, n kamsham ma ai rai tim, ga shaka chyeju gaw hkam sha nga dingyang re. Anhte amyu ni hpe mat taw ai Israela matu mara rai na re nga, sinna sasana sara ni maram da ma ai. Gaja wa anhte amyu ni Israela lakung re ngu teng tup n tsun lu shi tim, n re ngu mung ningdang n lu nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte a ginru ginsa hkringhtawng hte nga pra labau masa hpe yu yang, Karai matsun maroi gun ai amyu ni rai ga ai. Labau sawk ninghkring sara kaba ni tsun ai gaw, anhte amyu ni majan htam let nga pra hkrat wa ai shaning 6000 jan rai sai, nga ai hpe yu yang, Israela ni hta nhpang hkrat ai labau lu da ai ni rai ga ai. Rai yang, Wunpawng ngu tsun lang ai shaning 100 grup yin hte, Kachin ngu mying ai 200 ning ram rai nga sai. Jinghpaw ngu ai ga baw hte sawk gawn na nga yang she, shaning 6000 jan a labau madu ni rai ga ai. Jinghpaw n kam tai mat jang gaw, tinang labau hpe mung kaji kadun kau shangun nga ai. Masha ni aloi sha, asum jaw kau ra ai sinna mung maden hpyen hpe, 40 ning jan ninghkap gasat shingla lu ai mung anhte ji woi ni re. Shaning galu majan htam lai wa ai matu mara ni re majaw, masha n law mat saga ai rai tim, n htum n mat ai gaw mauhpa chyeju re. Madu Yesu hpe kamsham ai ni yubak mara lawt, ngarai n sa ra, sumsing shang lu na ngu ai hkye hkrang la ai chyeju gaw, byin nna, ram nna, shakut shaja nna, kangka nna, ging dan nna, lu la ai n re. Hkye la hkrang shaw masing shapraw ai ninggawn madu gumgun daju, moi chyaloi kaw na nga ai Hpan Ningsang Karai a ga shaka chyeju she re. Hkye hkrang la ai chyeju gaw lu yang lu ai, n lu yang n lu ai sha re, lu dat n lu dat n re. Karai a hkam sha lam shing n rai, masha a hkam sha lam hta n galai shai lu ai, Karai tawn da ai ga shaka hta grin ai lam re. Madu Yesu hpe tinang a hkye la madu majing hku hkap la kamsham nna, wenyi hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut nga sai wa gaw, ga shaka Karai a aru arat, ga shaka aru asai tai taw mat sai majaw, ru di ru dam masha zawn nga pra sa na n re. Rai tim, Karai Kasang gaw ga shaka chyeju hte sha anhte hpe myit shadik nga ai wa n re. Kasha shingtai hpe pyi alak mi jaw ya sai Karai gaw, n jaw ya lu na kaga hpa n nga sai nga nna mungga hta tsun nga ai. Anhte gaw Hkristu a marang e, hpan lahkawng chyeju, htam lahkawng chyeju, lu la hkam sha nna, gumring gumrat na ahkang aya lu da sai ni re ngu nna, kabu hpa kamung kaja chyeju mungga hpe len shalai dat nngai law. Na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang grau nna jahkawn jahkrang, shakut shatsup, shaman ya nga u ga, bai hkrum ga. Yubak myit sintawng hta na, ngai hpe shalat ya ai Madu, yubak a shabrai sari hpe n hkrit ga. Dai rin sumsing ja mungkan, nye a matu shi jang da ya, lani ni Yesu hte rau ngai nga na, ngai shakawn